Duniani, kututoa utumwani mwa shetani. Mũkamona ata kana twĩ ma AIC? Mũkamona ata kana twĩ, huko atumikiwe je. Lakini no Akamba, Akamba aingĩ twĩ we the AIC, ABC na Catholic. Imagine hii kitu bado haijaingia poa sana. Ai, mbona ni kili kitu? Ai, mbona naanza kutumia? Ndio zinu zenye. Kana ndi kwa ngwa kwa matwin. Nũndũ nĩvo ndũkili na wakĩlĩla maiki ĩsu oyu. Kwanena nena. Kana no acha wakutondikaneza. By the way, ingii poa hii kitu. Hebu ongea sasa. By the way, no tunambia vika matona o menopause. Ah, nĩ menopause. Ai, vika menopause, we third floor. Kwa kuma matho waumia tene. Ai, sina umia tene. Na ndithako. Ya, kalile. Ai, ndithako. Sina hiyo nguvu. Wakola moyo ziwa. We? Wazi? Ũvika vandũ wazani wana naende tena. By the way, nũvika vandũ mũndũ akambĩa regret ye. Ukambe sio no. Wambĩsi nĩkĩ. Wambĩsi kĩndũ ũkavika vandũ ke nĩ cha kũnosya. Kabisa. Hautaki. Kabisa. Especially ta mũtwano. Kabisa, aye mũtwano, mũtwano wĩ rasta. Nĩsĩ mũtwano sove ava. Yeah. Ndienda tuonekana ta twano izwe mĩtwano. Yeah, no we. Tuyano, kwanza tuendelee. Na sana hii mũtwano sove yaĩ. Kuna time inafika, ũkatha no need mũndũ ũnena nake. Yes. Ũkatha no need o mũndũ wa kũvwĩka ĩvula. Ĩkuzi ingine ivi kwa ũtukũ ũtesĩ. Yes, mũndũ. Ũkatha no need o mũndũ wa kũvwĩka ĩvula. Alafu. Ikuwa ndo ama itumetha me very important. Yes. Alafu. Ningĩ wationa ndavasya waku arendie Mombasa, otho andũ koma nesa. Mũthenya ũcio ndiakoma. Ndiakoma nesa, nũndũ nĩ. Akonya ndiakoie ndimi na mĩnene ĩtatũ, ningĩ ngomete nĩyo, kawaida ipala wĩ. Lakini ũkwenditi kĩlathi akathũkũma vaasa nza. Na sio mĩala mekala mpaka, yu aboni mekala mpaka juma ikatela. Na, lakini nĩ, no yu ona ma mũthemba ũsu no nĩ mazoie kũmbanasya wiki mũno. Yaani akili. Akili akombanene nesa. Na material. Material. Material ma kũthi kwaka. Kĩndũ kĩu kĩla kĩseo about asu mekalaa vaasa na vaasa, kũlingana ona ma argue ya. Yeah. Masi andũ yĩthĩa yĩ mbyu. Nũndũ twatanisye suo mandi tukĩsokomana ĩngĩ Friday nĩ langi umisi chao chao. Yeah. Lakini ndi by that. Even me, I don't. Nũndũ ikaka vakuvĩ vakuvĩ nĩvo mũmanyana vyũ nesa. Yaani wĩthĩa vai vandũ vena nzeve. Nye nĩwĩsĩ nĩ, sana nĩwĩsĩ yu vaa vaasa, yu kwanza weta kwĩkala vaasa nake yu. Ũkĩtanangĩkĩa. Ndũngũlye hau. Nũndũ mande wĩthĩa wĩthi kwa katanu. Wakeli kwa. Ngwatoka ngana kani neno kwa. Naye mũtalile. Ona wiki ile siagela. Mande wĩthĩa wĩthi kwa Katanu. Wa kelĩ kwa Vero, wa katatũ kwa Brida, wa kana kwa Damaris ndugu Kitonga, wa katano kwa Angelina, wa thanthatũ. Wa thanthatũ wĩthi vala ve kĩveti yu. Kwa Catherine Mũtheu. Ndĩle, wa thanthatũ na watimũ wĩthi vala ve kĩveti. Aya. Mandi ĩngĩ wa Catherine Mũtheu, wa kelĩ kwa Angelina Stephen, wa katatũ kwa, ũ na Enzaja wata Fam. Wĩthi kwake. Aya. Wa kana, atuneza vikiola wa mbee ĩngĩ Katanu. Wa kana twĩthi kwongewa. Yaani we yu wĩthĩa by Weekend isu usi ino. Mwana wene wanangitu. Wĩthĩa. Okay, okay. Anyway, karibuni sana. Nĩ kana tũkwatene vamwe thikisia, tinakwatiwa kana mbee watina nesa. Anyway. Tendo kũthotene kana twatene vamwe mũthenya TBT, mũthenya wa kana. By the way. Na, Ve wathi twathoka wa mbee. Nibebe. Yes. Nĩsĩ wathi ũsu wĩna memories. Wathi ũsu. Wathi ũsu na memories iva. Wathi ũsu. Yeah. Nũndũ kĩla mũndũ ethaa na memories wa, nĩkwĩsikata vanze vene. Weta, weta. Ndĩsikata vanze vene. Wathi ũsu ũyuma, nĩo naĩ na mwanake. Katse kala wĩna koi. Katse kala wĩna koi. Ĩĩ. Na yu kĩla ĩvinda naĩ kwake. Ĩĩ. Naendaa ngethĩa CD isu nini, yu wathi ũsu we, wauma nesa. Wendete kũvũa ngũa. Ngethĩa, ayu ngũa ndiavo. Nĩ vata vasi wĩkĩgendile. Nĩsĩ, balinye, ai, Fred nĩ kavwengwa sana. Ndisilinye niwe kaka na tuya ingi. Ndiavwengwa sana. Ona. Hiyo kujipendekeza ndiye aina yonyi. Ai, nĩngavwengwa wambe kwona nĩ wife material. Ayo puzi ndiye ako nezo. Yako yo vwangu wako yo thambe kungu, ziko thambe miyo. Ati yao kakwitha miyo yake thili ata. Othile ũndũ ũthile. Ĩĩ, ngũa syake amanzi mũndũ ũmbuya. Ndi mũka, kuti ai mũka then. Wa your girlfriend. So, yu nathi nethĩa wathi ũsu ikitwe kuma wathi wa mbee Nibebe to ũla wa mwisho. Katika kaseti isu. Katika CD isu. CD isu nĩ ndio mou. Yes. Na yavumithitwe yuko ya Mlango Kubwa. Nĩkyo ĩsĩ kwonza nĩngĩ kũtesa wa CD. Yes, yavumithitwe kĩla vandũ nĩ, "Nibebe, nibebe," kĩla vandũ, kĩla vandũ. So you are the suka memory kawe nĩ kama thembosa. Ka memory kawe. Wenda ini skati ou. Lakini usio baba, baba, wewe kese ona kweka. Kweka nĩ skati. Ngesoma nene enda kwa boyfriend. Nike kubedi na kwani. Aiye. Ona weka nĩ skati. Ati uzu ndi kata sia hii. Kana ka kambe kanza. Sanduku ũka. Arĩngĩ, kama ũthũku. Sanduku ũka. Vaingwa mũndũ ũtekana ka kĩthito. Aiye, ndĩrate encourage arũme ka. Kwanza kama mbele. Please. Kai kai mina iwa. Cut. Cut. Haya, twĩvika, twĩkwatanie kwa Facebook, Athiani FM hyphen wasya witũ vinya witũ. Alafu Twitter handle nĩ @AthianiFM. Na YouTube nĩ kana mũtwone. Yeah. Ũndũ wĩthaa tũyĩkanie vaa katika studio. YouTube subscribe.